እት ተፋሲሉ ዶል ንትዐዴ። እት ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ዐንሰበ ገብእ ለሀላ በርናምጃት ፍድኢት ዲብ ዳፍዖት ለትፈናተ ሕማማት ወአድመኖት ዓፍየት አጀኒት ተረት ለአገዴ ክም ሀላ፣ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም መስኡል ዓኢላት መዓውያ አሰይድ ዮሃንስ ጌሹ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን ሓምድ አቡበከር። እት ለትፈናተ ድዋራት እቅሊም ዐንሰበ ገብእ ለሀለ በርናምጅ ፍድኢት፣ እት ዳፍዖት ለትፈናተ ሕማማት ወአድመኖት ዓፍየት አጀኒት ተረት ለአገደ ክምሰል ሀላ፣ እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም መስኡል ዓኢላት ወመዕያ አሰይድ ዮሃንስ ገሹ ሸርሐ። አሰይድ ዮሃንስ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ አጀኒት ከደማት ፍድኢት እግል ልርከቦ ውዛረት ዓፍየት አስክ ድዋራት ረዪም ክም ትትሐረክ፣ ለትትሀየብ ፍድኢት ህዬ፣ አድመኖት ዓፍየት አጀኒት ተረት ዛይደት ክም በ ወደሐ። አጀኒት እብ ሰበብ ሪም መራክዝ ዓፍየት በርናምጅ ፍድኢት እግል ኢልሕለፍ ምኖም መራክዝ እንደ ትከሰተ፣ ከደማት ፍድኢት ክም ልትሀየብ ለሸርሐ አሰይድ ዮሃንስ፣ ሙጅተማዕ እት አሀምየት ፍድኢት ለቡቱ ፈሀም እት ዐበ መጽእ ክም ሀለ፣ እሊ ህዬ እት ፍገሪት ናይለ ኬዋ ተረት ለአገደ ክም ሀለ አፍሀመ። እት ሰርገል በርናምጅ ለፍድኢት ተረት ሸዐብ ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ለትትሐመድ ክምተ እት ሸሬሕ፣ እትለ ሰነት እለ መትመዳድ ፍድኢት ዝያድ 80 ምእት ክም ዐለ ሐበረ። አሰይድ ዮሃንስ እንደ አትላ ጅነ ሐቆ ለትወለደ፣ እት ሰነት ክለ መረት ቪታሚን ኤ እብ ሸክል ፍድኢት ክም ልትሀየቡ እት ሸሬሕ፣ ፈድል እሊ ልሰርገል ለሀለ ኬዋ እት አጀኒት መደረት ለሰብብ ሕማማት እት ሐንተ መራቀበት እግል ልእተው ክም ቀድረው ሸሬሕ፣ ዓኢላት እት አጀኒቶም ለገበ ልግበእ አሻይር እተ ልሩት ወቅት፣ እብ ሻፍግት መራክዝ ዓፍየት እግል ሊግሶ እቦም አትፋቀደ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም መስኡል ዓኢላት ወመዕያ አሰይድ ዮሃንስ ገሹ ደንጎበ፣ ሙጅተማዕ እብ ዓመት ወዋልዴን ህዬ እብ ፍንቱይ አሀምየት ፍድኢት እንደ ፈህመው፣ አጀኒት እት ወክዱ ከደማት ፍድኢት እግል ልርከቦ ጅህድ እግል ሊደው ክም ቦም አትፋቀደ። ስካን መዲነት አስመራ ዲብ መትናፍዖት በላዓት ለዐለ እግሎም ፈህም ሰበት ዜዳ፣ ምን ቤቶም ለለነብት ካጥ እብ ዋጅብ እግል ልትናፍዖ ቡ፣ መስኡል ፈሬዕ በላዓት ጂኦሜትራ ሐይለአብ መለስ አትፋቀደ። ጂኦሜትራ ሐይለአብ እግል ኤሪና እተ ሀባያ ሐብሬ፣ ራቴዕ መትናፍዖት በላዓት ወአሸቃት ዲብ አድመኖት ዓፍየት ስካን ተረት ዛይደት ክምሰል ቡ ሸርሐ። መሀንድስ ሐይለአብ እንደ አትላ፣ ሐዲስ ኸጥ በላዓት እግል ልእቴ እብ ስካን ቅብለታይ ወግብለታይ ድዋራት አስመራ እብ አሳስ ለትቀደመ እግሎም ጠለብ፣ ምን አምያት እት እግዳ ኸጥ በላዓት ለልትሓበር 188 ሐደይስ ክጡጥ ክምሰል መደዳ፣ 6506 መትር ናይ ሻሬዕ ኸጥ በላዓት ክምሰል ሰና፣ 340 ለከርባ፣ ለከርባ መድብኢ በላዓት ክምሰል ሰና፣ ክምሰልሁመ 1012 እብ ለቤዕ ለትመልአ በላዓት ክምሰል ነትፈ ሸርሐ። ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ሀበሻውል አሰይዳ ትብላጽ ገብረ ማርያም ወአሰይድ ዐብደልከሪም ስዒድ እተ ሀበዎ ረአይ፣ ሸዐብ እት ድዋራቱ ለሀላ በላዓት ወአሸቃት እት አስነዮት መባደረት እግል ልንሳእ ዲብ ለአትፋቅዶ፣ እብ ጀህቶም ናይ አሸቃት ወበላዓት መሻክል እግላ ዐለ እግለን 12 ዓኢላት እንዴ ተዓወነወን ወእንዴ ተዓወኖ ምስለን ክምሰል አስነወን ወደሐው። ምን ስካን መዐስከር ደንደን መምህር ጸጋይ ክፍለ እብ ተረቱ፣ ካርብ በላዓት ዲብ ዓፍየት ስካን ደረር ክምሰል ሰብብ እት ሸሬሕ፣ እዳረት አቅሊም እብ ሜዛንየት ብዝሕት ለሸቄቶ በላዓት ሸዐብ መደጋግ እግል ልትነፈዕ እቡ አትፋቀዳ። መማቅርሐይ ሸቅል እዳረት ደዋይሕ ሀበሻውል አሰይዳ ደሃብ አባይ፣ አሳስ ዓፍየት ምን ቤት ሰበት ለአነብት፣ ሸዐብ እት ቤቱ ለሀላ አሸቃት ወበላዓት ሰኒ እግል ልትነፈዕ እቡ ትወሴት። እት ዮም 20 አጎስት ለገብአት ራብዓይት መርሐለት ቱር ዲ ኢቬናር መትባድራይ መርሃዊ ቅዱስ ሳምናይ ምን ፈግራ፣ እብ ክሉል ወቅት ሳብዓይት ደረጀት ክምሰል ጸብጠ ተአመራ። እታ ገብአ ብድራ ወድ እስፓንያ መትባድራይ ሮበን ፈርናንደዝ፣ እግላ ካልአይት ደረጀት ለጸብጣ ወድ ኦስትርያ ፔትሪክ እንዴ ፈላ ልትዐወት ዲብ ሀላ፣ ወድ ኤሪትርያ መርሃዊ ቅዱስ ሄኒ ምነ አወላይ ለፈግራ በአወለይት ደቂቀት ወ53 ሳንየት እንዴ ተአከራ ሳምናይ ፈግራ። እት ሳልሰይት መርሐለት እት 27ይት ደረጀት ለዐላ መርሃዊ ቅዱስ፣ እት ራብዓይት መርሐለት እባ ሰጀላያ ፍገሪት ሳብዓይት ደረጀት ምን ጸብጣ፣ ምስል ዐስር ፈዳብያ መትባድረት ክምሰል ረተበ ተአመራ። እትሊ ብድራ ለሐይሰት ደረጀት ጻብጥ ለሀላ ዳንኤል ተክለ ሃይማኖት እት ገብእ፣ ቀደም ሰለስ ሰነት እብ ክሉል ወቅት ሱሰይት ደረጀት ጻብጥ ክምሰል ዐላ ለልትፈቀድ ቱ። ሐምሰይት መርሐለት ቱር ኢቫኒክ 79 ኪሎ ሜትር እግል ልገልብብ ክምሰል ቱ ሄኒ ተአመራ። እት መዲነት ኦፕሳላ ስዌደን ለነብራ ሑዳት እማት እበን ለተአሰሳ ሐሽም እማት ሹሃዳ እግል ርፍዓተን መስኡልየት ለጾረ እተን 45 ዓኢለት ሹሃዳ ናይ ሰደይት ካድም እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ወኪለት ለሐሽም አሰይዳ ይፍጠራላ ዳባስ አከደት። አሰይዳ ይፍጠራላ ለሐሽም መስኡልየት ለረፍዐ እግለን ዓኢላት ሹሃዳ እተ ወዴቶ ልቃእ ለሰቡዕ አንፋር ለዐለ እግሉ ሐሽም ረአዮት ዓኢለት ሹሃዳ ዲብ ሰነት 2007 ክምሰል አንበተዩ። እሊ ወቅት እሊ ሄኒ ሰለስ ምን አንፋሩ እብ ለትፈናተ መሻክል ምንመ አትካረመው፣ ለተርፋት ሀለያ ለአተላልያ ክምሰል ሀለያ ሐበረት። ዓኢለት ሹሃዳ ረአዮት መስኡልየት ክል መዋጥን ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐት አሰይዳ ይፍጠራላ፣ እግላተ መክተብ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት ምን ቅሩብ እግል ልትረከቦ ለቀድሮ መራዐየት ለትገብእ እግለን ዓኢለት ሹሃዳ እግል ክል ምነን ከ2000 ናቅፈት በረዐት። ለዓኢለት ሹሀዳ እብ ጀሀተን፣ ፈደል ሕኩመት ወሸዕብ ኤርትርያ ሰደይት ገብእ እግሎም ክምሰል ህሌት አፍሀመያ። እብ ዝላም እንዴ ከርባ ዲብ ሐረከት መካይን መሻክል ስቡብ ለዐላ ኸጥ ጎኜ ተከውዳ፣ ዲብ መናበረቶም መታክል ከልቅ ሰበት ሀላ ለከስሳ ጀሀት እህትማም እግል ተሀቦ መትፋቀዲ ቀደመው። እቶም እግል ኤሬና ተሀበው ረአይ፣ እብ ሰበብ ከሪብላ ገበይ ሸዐብ ምን ወእስክ እግል ልትሐረክ ቃድር ሰበት ይሀላ፣ ዲብ አስነዮቱ ምኖም ለልጣለብ እግል ሊደው ዱሉያም ክምሰልቶም አከደው። አሰይድ ዐብደልቃድር ዐሊ ሸላል ወአሰይድ ዐሊ ማዕጡቅ እግል ኤሬና ዲበ ሀበው ሐብሬ፣ እብ ሰበብ ከሪብላ ኸጥ ክደማት መዋሰላት ባጥር ሌጠ እንዴ ገብእ፣ እብ ፍንቲት አመስእ ወጀኒት ፍድኢት አውመ ሄኒ ረድኤት ሕክምና እግል ልርከቦ ልጀረሶ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ለኸጥ ዲብ ክል ዝላም ሰኒ ወአማን ከርብ ሀላ ለቤላ አሰይድ ኢብራሂም አድም እብ ጀሀቱ፣ ሰደይት ማሽነሪ ዶል ገብእ እግሎም እብ ማሎም ወነሐሮም እግል ሻርኮ ዱሉያም ክምሰልቶም አከደው። ከሐይሳም መታቅበላትና አክባር ዐድ እትላ ተምም ሀላ፣ ሐቆላ መተዐደይቴኒ አክባር ካርጅ ነጸባትኮ እግል ምጽአኩም ቱ፣ መታብዐትኩም ኢትትፈንቴና። እተ ቅብለት ናይጄርያ፣ እብ ሱልሓም ሚሊሻ ባኮ ሐራም ገብእ ለሀላ ዐመልያት እት ረአስ መአሰሳት ሕኩመት ወመዐሰክር ዴሽ እት ልደቀብ ገይስ ክምሰል ሀላ ዔማታት ወደሐው። ለዔማታት እሊ ለሸርሐያ ለሱልሓም ሚሊሻ፣ ዲብ ዮም 25 ወ26 አጎስት እት ቅብላትላ ዐድ እባ ወደዩ ዐመልያት ዝያድ ሳቡዕ መርከዝ ፖሊስ ክምሰል ለሀጅመው፣ ወምን ለውሕዶ 24 ነፈር ክምሰል ቀተለው አትአመረያ። ለበዝሐ ምነ ህጁማት እት አቅሊም በርኖ ለሀለያ ባማ ወዳማስካ ለልትበሀላ መደይን ክምሰል ገብአ፣ እግል መርከዝ ፖሊስ ሀደፍ ዋዲ ክምሰል ዐለ ተአመረ። እባ ህጁም እትሳላት ክምሰል አትካረመ ወእብሊ ሓለት አምን እኪት ክምሰል ዐለት ወረብሸት ክምሰል ከለቀትመ መተቅበለት ወደሐው። እሊ ክእነት እንቱ፣ እት ቅብለት ምፍጋር ጸሓይለ ዐድ እት ፍንጌ ባኮ ሐራም ወዴሽለ ዐድ እባ ቀነጽ ለህለ ደግሽ ብዝሓም መዋጥኒንለ ደውለት፣ እት አርወሐቶም እንዴ ፈርሀው ምነ ዐድ እስክ ለአርወሐቶም ለለአነጉ እቱ ባካት ለሀርቦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። እባ ህጁማት ለበዝሐው ልዳምዖ ለህለው ብርጌስ ክምሰልቶም ለሸርሐት መነዘመት መጅልስ ቅራን፣ ለለጅኦ ህለው መዋጥኒን ናይጄርያ፣ እስክ ኒጀር፣ ካሜሩን ወጫድ ለትከበቦ ክምሰል ህለው፣ ወእብሊ እብ ኢረኪቦም ክምሰሉመ እብ ኢረኪብ መጽሐይ ወነብራ ክምሰል ደምዐው፣ ወፈርሀት ሕማማት ሐንጦጥል እቶም ክምሰል ህሌት ለመነዘመት ወደሐት። ርኢስ ናይጄርያ ጉድላክ ጆናታን እተ ሐልፋ ዋርሕ ማዮ እግለ ሱልሓም ሚሊሻ እብ እርሃብ ክምሰል ሸካ፣ ወእት መርከዝላ ሚሊሻ ወመዐሰክር ህጁማት እግል ልግባእ ክምሰል ቀረራመ ለልትፈቀቱ። እት ዒራቅ እብ ፈናታይ አድያን ወቀበይል ለአሳሱ ገብእ ለሀላ ዐመልያት ወእንፍጃራት፣ ማለ 28 አጎስቲ እተ ዐድ እብ ብዝሒ ሺዓ ለነብሮ እቱ ድዋራት መዲነት በቅዳድ እባ ገብአ ህጁማት፣ ዝያድ 51 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወብዝሓም ክምሰል ተሓከረው ዔማታ ሸርሐያ። እተ ግብለት ባቅዳድ ለሀላ ጅስር ለዐድ እባ ሸገረት መንኪነት ለገብአ እንፍጃር ለደቀባ ወብዝሓም ብርጌስ ለፈነው እቱ ክምሰል ዐለ ተአመረ። እተ ቅብለት ባቅዳድ አቅሊም አልኸዝም እባ ገብአ እንፍጃራት ሐምስ ነፈር መይቶ ተለው፣ ብዝሓም ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው። ብዕድ እተ መዲነት አሰድር ለገብአ እንፍጃራትመ አርወሐት ብዝሓም ብርጌስ ክምሰል አፍና፣ ሰብ ሰልጠት አምን ባቅዳድ ወደሖ። እሊ እት ዒራቅ ገብእ ለሀላ ዐመልያት አስባቡ መትፈናታይ ዲን፣ ቀበይል ወወጃሃት ክምሰልቱ፣ እትለን ለሐልፈያና ሰማን ዋሬሕ ብርጌስ ለልትረከቦ እቶም ዝያድ 4000 ዒራቅይን ልትቀተሎ ተለው፣ ዝያድ 10,000 ብዕዳም ክቡት ወቀሊል ክምሰል ተሓከረው ተአመራ። እብሊ ገብእ ለሀላ ዐመልያት ዒራቅ እተ ሐርብ አድሕድ እግል ኢትእተየ ክምሰል ተአፈሪ፣ እግለ ሓለት ምን ቅሩብ ለደልዋ ምኤምረት ወደሖ። እት ክፈለት እላ ሰነት ጎና፣ ምን ለዐል 74 ደውለት መትነፍዓት ሐብሬ እግል ልግበአ ክምሰል ጠልባያ ሸበከት ሐብሬ እጅትማዕየት ፌስቡክ እተ እግሉ አፍገረት ሐብሬ ወደሐት። ለሸበከት ሐብሬ እተ ሸርሐ፣ እተ አወላይ ረቡዕ ሰነት 2013 ለድወል ዝያድ 38,000 መትነፍዓት ታመት ሐብሬ ክምሰል ረክበው፣ ሕሳቦም ወሐብሬሆም ሄኒ እብ ራትዓት ገበይ ክምሰል አብጽሐው፣ ለባዝሐ እብ ሕኩመት ለአቀርበ እቶም ጠለባት ክምሰል አትመመው ወደሐት። ፌስቡክ እላ ሐብሬ እለ ለአፈግር ለሀላ ነፈር መካበራት አሜሪካ CIA ለዐለ ኢድዋርዶ ሲነውዳን፣ እተ አፍግረዩ ምስጢር ፌስቡክ፣ ጉግል፣ ያሁ፣ ማይክሮሶፍት ወብዕዳት ዐበይ መአሰሳት ሐብሬ አላት መካበራት አሜሪካ ክምሰል ዐለያ፣ ሰነትካ እመለይን ለልትዐለብ ሐብሬ ዐመውለን እተ መአሰሳት መካበራት ክምሰል ለባጽሐ ሐቆ ለፈድሐ፣ እተ ዘበይን ለጀረ ሽኩክ እግል ሀወኖት ክምሰልቱ ልትአመር። እላት ዲና ዝያድ ኦሮ ቢልዮን ዐመውል ክምሰል ልትናፍዑ እባ ለትትአመር ሸበከት ፌስቡክ፣ ሐብሬ ወምስጢር ዘበይል እብ ሕኩመት እግል ልትረከብ ክቡት ክምሰልቱ ምንመ ሸርሖ፣ ሐቆ ለፈድሐት አማነት ወምስዳቅያትለ ሸበከት ምድር ክምሰል ዘብጠ ልሸራህ። እዳረት ዋሽንግቶን ምን ሸበከት ሐብሬ ዝያድ 21,000 መትናፍዓት ሕሳቦም እብ ጭዊት እበ ረክበተ ሐብሬ፣ እት ሳልፈይት ደረጀት ክምሰል ሰርዐቶም ለሸበከት እተ እግሉ ለአመት ሐብሬ አፍሀመት። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትነ፣ እብ ዓመት እግልላ ሰዓት ዱሊ ለዐለ አክባር እትለ ታምም ሀላ። አዜ ምስል ለተሌ በርናምጃትነ ምሴት በኪተት።